Tangthu gen ma-in la khat sa khawm ni ei. Oh, be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little eyes, what you see. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. So be careful, little ears, what you hear. Oh, be careful, little ears, what you hear. Our Father up above is looking down in love. So be careful, little ears, what you hear. So be careful, little tongue, what you say. Oh, be careful, little tongue, what you say. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little tongue, what you say. Oh, be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little hands, what you do. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little feet, where you go. Oh, be careful, little feet, where you go. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little feet, where you go. Oh, be careful, little heart, whom you trust. Oh, be careful, little heart, who you trust. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little heart, whom you trust. Amen. Pasian min phatna i neih khit ciangin tuni i tangthu gen ding a thulu pen khuazakna ding bilte cih thulu hi-in Samuel masa a lian 3 a neu 1 pan 10 ah kimu thei hi. Tangthu i gen ma-in maw, i memory verse ding ong zui vo maw. Topa aw, Topa aw, ong gen in, ong gen in. Na nasempa in, na nasempa in. Ka ngai hi, ka ngai hi. Samuel masa, Samuel masa a lian 3, a lian 3, a neu 9, a neu 9. Wow, ong a i siam taktak uh ci. Tua leh maw, tangthu gen ma ken khat ong dong nuam e. No, na ihmut lai khawng uh mi khawng in ong phong ngei a? Ihmut kim lai khawng in ong kisam ngei a? Khat veivei mate. Nunute khawng in. Ha, khat veivei. Tho aw khawng ci ong phong thei maw. Tuni a i gen ding thu pen in Samuel pen a ihmut laitak kihopih ci. Pasian in hopih ci. Koi dan a hopih hiam? Tua ken ong gen ding maw, hoihtak na ngai vo maw. Nungkal le nungkal sawn a i gen a banzom ni maw. Hannah pen nupi hi-in, ama i a pasal min pen Elkanah. Amau pen a kiten uh sawtpi tak hi-in, amau ta nei thei lo, aman ta deih lua, ta deih lua i ciang aman Pasian kiangah thu ngen ngen in, Topa aw, kei pen ta ong pia in, nang ta nong piak leh ken tua ka ta pen nang a dingin ong pia khe kik ding hing, ci amau thu ngen in ahih leh Pasian in a thungetna pen sang in tapa a hoih mahmah, a hoih mahmah tapa khat pia. Tua tapa pen a min pen Samuel kici maw. Tua Samuel pen ong gol toto, ong gol toto in hiah lenpi ciang khawng ong pha. Tua ong phak ciang a, Hannah in a kamciam bangin hua biakinn ah Pasian nasem siampi Eli kiangah aman a tapa pen koih ta maw, Pasian nasem ding a. Tua ciang a siampi Eli tawh Samuel tawh biakinn ah om. Amau bang khawng hi hiam cih leh maw, amau nute tawh om thei lo lo. Amau a nute tawh om thei nawn lo, bang hang hiam cih leh aman biakinn ah Pasian nasem ding a a nu in pia ahih ciang a siampi Eli tawh om. Siampi le Eli in, Samuel aw, hua teng nong clean up dia, a cih leh aman, okay, okay, clean up ding, ci aman clean up pah. Hua laibu nong lak thei dia, ci. Tua ciang aman, okay, laibu ong lak thei mah ning ei, ci. Tua leh va koih kik o leh, ci aman koih kik leuleu. Tua dan e, Siampi Eli in a cih bangbang pen Samuel thu mang mahmah. Tua ciang a, aman biakinn a koi dan a Pasian bia ding cih khawng maw, aman Siampi Eli kiang a sin, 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 sin in a, zan ciang a pen Siampi Eli pen hiah khan lo ngan lum. Tua hi ciang in a, Samuel pen khan khat a lum. Tua leh amau khat ve ihmu maw, a ni un a ihmu in a, a ihmut depdep laitak ua, aw khat ong ging e. Aw khat ong ging in a maw, Samuel, Samuel, ci. Aw, tua ciang Samuel zong tho in a, Siampi Eli kiang a pai in a, Siampipa Eli aw, nang ong sam maw, a ci a leh. Tua ciang a, Siampipa Eli, ong sam keng ei. Bang ci nang, na lupna ka pai kik o, ci e, ong sam keng ei, ci e. Tua ciang Samuel zong a lupna pai kik in a, ihmu leuleu in a, tua ciang a, ni khat in aw khat ong ging leuleu e. Samuel, Samuel, ci leuleu. Tua ciang Samuel zong tho leuleu in a, Siampipa Eli kiang a pai leuleu. Siampipa Eli nang ong sam maw? Sam lo, sam lo. Ha, Siampipa Eli, no, ken ong sam lo, ci e. Tua ciang a Samuel zong, aw, Siampipa Eli in sam lo, ken lah aw khat za a, ci. A lupna pai kik leuleu, Samuel pen lum leuleu in a. Tua a lup khit a sawt lo a, aw khat ong ging leuleu. Samuel, Samuel. Tua ciang Samuel zong tho leuleu, Siampipa Eli kiang a pai leuleu. Siampipa aw, nang ong sam na hiam, ci. Ken hong sam lo pi, ci e. Siampipa Eli in, tua ciang ken hong sam lo a cih ciang a, aw, Siampipa leh Eli in a maw, aw, Pasian in a pen Samuel hopih hi, ci aman thei pah ciang a, aw, Siampipa Eli in a, aw, Samuel aw, nang pen maw Pasian in a hong hopih hi ding hi. Tu na, na lupna pai kik inla, na lupna lum inla, tua Pasian aw na zak ciang in a, hih bang in a ci in, Topa aw hong gen in, den a i kamlong nai gen maw, Topa aw hong gen in, na nasempa in a ka za hi, ka ngai hi, ci in, ci. Tua ciang a Samuel zong a pai, amah zong ngaihsun e, Pasian in la amah khatvei zong hopih nai lo, tua a masa penpen ahih ciang a amah zong, aw, Pasian in kei hopih maw, ci amah lamdang sa lua in. Tua ciang a lupna a ihmut laitak a aw khat ging leuleu in a, Samuel, Samuel, ci leuleu. Tua ciang Samuel zong tho to in a khukdin maw, aman, Topa aw, hong gen in, na nasempa in ka ngai hi, ci. Tua ciang a Pasian in a Samuel hopih e. Pasian in a Samuel kiang a thu tampi tak gen maw, thu gen in a, tuni pen i tangthu pen tua teng e. Pasian in a Samuel hopih maw. Tua leh eite zong Pasian in hong hopih na, no, Pasian in Rudim, Rudim ci hong sam ngei hia? Hong sam ngei lo. Ahih hang eite pen in a Pasian kammal pen en koi teng a mu thei hiam cih leh, hiah i Lai Siangthote ah, hiah i Lai Siangthote pen, hih Bible-te pen maw, hih i Lai Siangthote pen Pasian kammal ahi ve. Tu in a Rudim in bang, Rudim in Lai Siangtho a sim ciang, Lenpi in Lai Siangtho a sim ciang pen, ei pen Pasian i a kammalte a simsim, Pasian i hong hopihna pen Lai Siangtho sungah Pasian kammal om. Tua leh no, Lai Siangtho na sim nuam uh hia, Pasian tawh na kiho nuam uh hia? Ei zong Pasian tawh kiho nuam mate. Tua leh Pasian i hopihna pen i zak nop a leh pen Lai Siangtho simsim lehang pen hih Pasian i hopihna kammalte pen eite in a simsim hi hang. Ci maw. Tua leh, dotna ong dong ning maw. Den a i tangthu gen ah, naupangno keukeu khat om ci, tua naupangno pen a min bang? Samuel. Ai, siam lua. Tua leh, Samuel pen siampipa kua tawh om ci leh? Siampipa min bang? Eli. Siampipa Eli. Ah, siampipa Eli maw, siampipa Eli. Siampipa kua tawh leh? Siampi Eli. Siampi Eli maw. Tua leh, aman Samuel maw, a kiphot ciang e, Samuel, Samuel ci-in zan a e, a min a kisap ciang, amah tho pahpah maw, tho pahpah lo? Tho pahpah. Tua ciang aman Pasian a hopih ciang, Pasian kiangah bang ci a leh? Speak, for your servant is listening. Ei pau a e, Topa aw, Topa aw, hong gen in, bang a leh? Na nasempa in hong za hi. Eh, hong za hi, ci maw. Tua leh, tuni na maw, Samuel ina Pasian na a sem thei a? Ama neu keukeu in Pasian na sem mate. Tua leh ei zong i sem thei dia. Ah, ei zong Pasian na sem thei maw. Tuna nunu in tangthu khong gen ina, no hoih taka tu hithiat in, na ngaih hithiat uh ciang zong lam khat pana Pasian na a sem e maw. Tua hi cianga biakinn sung khonga guitar tum thei tengena guitar hong tum, lasa thei ten lasa ina, i siate khong, i siamahte khong thu gen khong cianga en, la khong ngai hithiat, tangthu khong ngai hithiat, la khong sa, kamlun ngah khong i gen ciang zong ei pen lam khat panina Pasian na a sem maw. Tua ciangina Samuel pen Pasian in hopih zen maw. Tua mah banga eite zong Lai Siangtho simsim le hang, hih Lai Siangtho sungah Pasian i kammalte om ahi. Hih Lai Siangtho sungte ah Pasian i kammalte om maw. Tua hi manina tuni a kipan i hih theih sunsun Samuel mah bangina Pasian a dingina kipiakhia ina, Pasian tawh nisim a kihozom den, Pasian a dingina a nungta den mimal kim i hih theih nadingin i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Amen.